Мендвт, күндтә хәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. Хальмг Таңһчин Толһач Бату Хасиковин хувалцсар Хальмгин иргнмүдиг дөңнх «Негдсн Әрәсә» партин олн әмтнә күтлврин медлд күч-көлснә ветеранмудт, дәәнә бичкдүдт, цааҗла харһсн иргнмүдт өгдг социальн демин мөңгиг икдүлхин туст зака батлгдв. Тер мет олн үртә өрк-бүлмүдин бичкдүдиг халун хотар тетклһнә демин мөңгиг бас икдүлвидн. Төрскән харсҗах мана цергчнриг дөңнлһнә төр бас хаһлҗанавидн. Ода эдн өңгәр һазрин участкар теткгдх зөвтә болв. Мобилизацин йовудт цергт мордсн, бооца батлад болн эврә сән дурар үүлддг отрядмудын ханьд ДНР, ЛНР, Запорожск болн Херсонск областьмуд болн Украинд шишлң цергә керг-үүлдврт орлцҗах улс эн льгот олзлҗ чадхмн. Эн туст көдлмш цааранднь күцәгдхмн. Төрскән харсҗах болн неонацистнрлә залу-зөрмг кевәр ноолдҗах мана нег һазра күн болһн бидн эдниг дөңнҗәхиг медх зөвтә. Хальмг Таңһчд гер-бүүрин тосхлт өсчәнә. Давсн җиллә дүңцүлхлә, тосхлтын кемҗән 19 процент өсв. Росстатин то-дигәр гер-бүүриг эдлврт орулһна кемҗән 111 миңһн дөрвлҗн метр тогтав. Әрәсән правительств маднд ик дөң-тус күргснә ашт бидн тосхлтын йовудыг өөдән кемҗәнд хадһлҗ чадхвидн. Тер мет региональн дөң күрглһн бас күцәмҗтә болв. Тиигәд тосхлтын халхиг олн зүсн цаасна көдлмшәс сулдхсна болн ресурсар тетклһнә бүрдәцлә хамцу көдлмшиг бүрдәлһнд дөң күргснә ашт сән таал тогтагдв. Хальмгин тосхлтын министерствд ирх җилд цааранднь чигн дөңнлһнә керг-үүлдврмүд белдх даалһвр өгв гиҗ Хасиков зәңглв. Сити-менеджер Шафран Тепшинов, «Бидн хамдан» штабин болн Улан Кирсин, ЭГС-ин элчнр шишлң цергә керг-үүлдврт орлцад, әмнәсн хаһцсн Максим Галиченкон өрк-бүлд золһҗ одв. Максим эврәннь әмән әрвллго зөрмгән һарһсн Мингиян Лиджиевла, Андрей Кунаковла нег зергләнд зогсв. Төрскнәннь төлә, диилврин төлә. Цуг мана көвүд мадна төлә баатрмуд болна. Бидн эднә өрк-бүлмүдиг дөңнҗ, мана нег һазра улсин санл мөңк болхин төлә цугинь кех зөвтәвидн гиҗ ЭГС-ин депутат Максим Сорокин хувалцв. «Бидн хамдан» гидг региональн штабин волонтермуд әмтнәс орҗ ирсн эрлһ шинҗлҗ, мобилизацд туссн улсин өрк-бүлмүдиг дөңнҗәнә. Штабд гер-бүүрин, социальн болн нань чигн дөң авч болхмн. Шуд залһлдана телефона тойг: 89275934048 болна. Мобилизацд туссн иргнмүд Целинн района әмтнд ханлтын үг илгәҗәнә. Нег һазра улсин цаһан седкл гертәсн хол йовх улст ик урмд өгнә гиҗ эдн келнә. Района бичкдүдт цергчнр онц бүлән үгән нерәдҗәнә. Эднә келсәр, күүкд-көвүд шишлң цергә керг-үүлдврт орлцачнрт бичг болһнд бүлән үг бичҗ, ханлтан өргҗәнә. Хальмг Таңһчд сүл хонгт күүнд коронавирусн гем илдкгдсн бәәнә. Нәәмн күн эдгв, дәкәд йисн күн шишлң медицинск дөң күрглһнә таңһчин цутхлңд эмнлһ авчана. Пандемь эклснәс авн мана таңһчд эн халдврта гемәс иштә 843 күн хорв. Троицк селәнә гимназь 40 җилин өөнән темдглв. Эн 1982-гч җилд секгдв. 1994-гч җилд болхла школ Басан Бадьминович Городовиковин нер зүүв. 2002-гч җилд гимназин чинртә болв. 40 җилин эргцд гимназь ик күцәмҗ бәрв. Терүг «Әрәсән җилин сән гисн школ» гидг цуг Әрәсән марһанд диилвр бәрснә күндллһнә һашкуд герчлҗәнә. Тер мет гимназь «Сурһуль-эрдм» гидг келн улсин төсвин медлд инновационн эв-арһс олзлдг сурһулин учрежденьс дунд болсн цуг Әрәсән марһана диилә​ч болна. Эн җилмүдин эргцд гимназь 40 дәкҗ сурһулян төгсәсн сурһульчнриг һарһв. Тедн дунд 53 сурһульч медаляр ачлгдсмн. Хаалһд зеткртә йовдлд әмнәсн хаһцсн улсин санлын өдрт нерәдҗ, Элстд ГИБДД-н көдләчнр көлгн күчнд дурта улсин цуг Әрәсән ниицәнә региональн әңгин элчнрлә хотл балһсна уульнцар автопробег бүрдәҗ давулв. Җил болһн болдг керг-үүлдвр хаалһд зеткртә йовдлмуд, шав авлһнас гетлхин болн хаалһд әмнәсн хаһцсн улсин санл тевчҗ, эднә элгн-садна зовлң хувалцхин төлә бүрдәгднә. Тер мет керг-үүлдврин медлд «Долан хонгин сүм» гидг сойлын комплексин өөр социальн акц давулгдв. Терүнә йовудт хаалһд зеткртә йовдлмудас саглуллһна зәңгллһнә һарцс әмтнд түгәҗ өггдв. Ода Госавтоинспекцин то-дигин тускар. Давсн долан хонгин туршарт таңһчин хаалһст 11 зеткртә йовдл учрв. Терүнд нег күн әмнәсн хаһцв, 15 күн олн зүсн шар-шавх авв. Таңһчин хаалһст күцәгдсн бүртклһнә керг-үүлдврмүдин ашт 24 җолач согтуһар бәргдәд, көлг заллһнас сулдхгдв. Тер тоод дөрвн күн урднь маши залх зөвән геесн илдкгдв. Зургудын болн видео то-дигин тооцана ашт хоршагдсн зәңгәс иштә Госавтоинспекцин көдләчнр административн зөв-йос эвдснә туск 3742 тогтавр батлв. Элстд «Жизнь безграничных возможностей» гидг билг-эрдмин таңһчин фестиваль болв. Гемтә-шалтгта улсин билг-эрдм делгрүлхин төлә эн фестиваль бүрдәгдв. Терүнд орлцачнр билг-эрдмән үзүлҗ, ду дуулад, би бииләд, театральн эрдм үзүлв, шүлг әәслүлҗ умшв, цоксн болн зурсн зургуд олна оньгт тусхав. Фестивальд орлцачнр цуһар күндллһнә хашгудар ачлгдсн деерән цаган сергмҗтәһәр давулв. Темдглхәс, фестиваль таңһчин сурһуль-эрдмин болн номин министерствин болн Московск государственн гуманитарн-экономическ университетин Хальмг филиалын дөңгәр гемтә-шалтгта баһчудын билг-эрдм делгрүллһнә болн реабилитационн күслтәһәр социальн төсвин медлд бүрдәгдв. Ода спортын зәңгин тускар. Элстд Әрәсән хамцу командын ах тренер Асланбек Шабазовин һардврт олимпийск тхэквондон сурһулин тренировочн хург болв. Һурвн өдрин туршарт Хальмгин, Ахшин, Әәдрхнә болн Херсона уйн наста спортсменмүд эв-дован гүүдүлҗ, мергҗлтән үүдүлв. Бәәр бәрлдәнә техническ эв-арһс ясрулв. Хөөннь эдн дассан бәрлдәнә йовудт үзүлв. Гиичнрин темдглсәр, эн олимпийск спорт таңһчд сәәнәр делгрҗәнә. Хальмг спортсменмүдин күцәмҗ эднә өөдән сән белдвриг герчлҗәнә. Иим керг-үүлдврмүд давуллһн нер һарсн тренермүдин дамшлтта таньлдҗ, шин медрл хоршалһнд туслна. Давсн амрлһна өдрмүдт «Ойрат Арена» спортивн комплекст художественн гимнастикар «Маленькая фея» гидг таңһчин марһан болв. Марһанд Әрәсән кесг балһсдас ирсн 10 команд орлцв. Темдглхәс, хальмг спортсменкс сән белдвр үзүлв, эн тренермүдин өөдән мергҗлтиг медүлҗәнә. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһий.